Hello, ripengrang. Pil·satai adita sal somoirangni ja·mano anga na·simang baksa ia nambegipa somoiko man·taie Isolni nambegipa kattarangko chanchirimna gita sikenga. Ripengrang, na·simang ong·e nikama, nikjama, an·ching Sastroo pangchake anga na·simang baksa aganatna gita sikenga. Jekon Isolni niamni gimin jen somoio an·ching aganon ba skion, talatanirangko dakengon, indiba bang·a ripengrangon ian jegalgiparang donga, ka·sara ripengrang. Uni gimin na·simang ong·e nikama, nikjama, anga na·simangna Sastroni podrangoniko pangchake aganatna gita sikenga. Uni gimin pil·satai na·simang nisoenggipa sakantikon anga Jisu Kristoni bimingo ia kan·dikbegipa aganchakaniona rimchaksona sika aro kusi ong·a. Niamni gimin aganengon, badake an·ching da·o jeaniko an·ching nikna gita man·gen. Comments-rango bang·en jeatanirangko nikna gita man·a. Chingade niamkode manina nangjajok ine agana. Jen somoi Jisu Kristoni chisolo siani ja·manode an·ching pilak niamkon manina nangjaha. An·chingde bebera·mangmange dongnasa nangaiaha ine jegalanirangkoba an·ching nikna gita man·a. Indiba Sastro an·chingna badine aganachim, an·ching niamni gimin talatanirangko nikna gita man·gen. Niam dongjaode a·gilsako papa dongjawachim ine Sastro an·chingna parape·aha, mo. Isolan niamko nangnikjagenchim ong·ode maina pap dongkuenga? Pap dongjana kraahaba, mo. Uni gimin ka·sara ripengrang, anga na·simangna kan·dike tariatna gita sikenga. 1 Johan odhai 3 pod 4oniko an·ching nibo. Skanggipa 1 Johan odhai 3ni pod 4o indake sea, papko ka·gipa sakantian niamkoba pe·a, aro niamko pe·an pap ong·a, inesa an·chingna agana, ne? Papko dakgipa sakantian niamkoba pe·ana, mo? Niamko pe·gipa sakantian papkoba ka·ana. Uni ortode, an·ching nikatna gita man·enga, a·gilsako niam dongkuenga, Isolni niam dongkuenga. Uni gimin Isolni niamko pe·on an·chingara pap nanga, mo? Pap nanga. Aro papko dakahaon an·chingara Isolni niamko pe·a ong·a. Uni gimin ka·sara ripengrang, Isolara badia niamrangko gimaatachim an·ching ja·mano man·anggen, mo. Uni gimin Isolni niam chasongni chasongnaba dingtangja, aro Isolni dongimin niamrangara jringjotnan mangrakgipa ong·a. Aro minggipin an·ching niatgenchimode Matinikoba nikatna gita man·gen. Mati odhai 5 pod 17, 18rangko poraigenchim ong·ode Jisu Kristoba Isolni niamni gimin mangrakate donanganiko an·ching nikna gita man·a. Badine aganachim poraiatna ne, Mati odhai 5 pod 17, 18, ne? Mati odhai 5 pod 17, 18o, "Anga niamko aro katchinikgiparangni kattako gimaatna re·baaha ine da·chanchi," ine agana. Da·chanchi, gimaatna re·baja, indiba chu·sokatnasa. Jisuara, Jisu Kristoni re·baon niam ming 10ko, Isolni niamko bon·atangaha ine an·ching manderangni agananiko nikna gita man·a. Indake ong·jana, chu·sokatnasa Jisu Kristore a·gilsako re·baahana. Mai dakgipa niamrangko chu·sokatanga, mo, an·ching nikna gita man·gen. Bigil rasotani, ali cha·ani, watchangani alanirang, mo. Uandakgipa dingtang dingtang dakjagringsogipa niamrangkosa Jisu Kristora bon·atanga. Jekon miksonganirangko an·ching nikatna gita man·a, mesrangko boli on·ani. Jisu Kristoko dakjagringsogipa niamrang ian, mo. Jisu changsao an·chingni papna ia a·gilsakona indake bolirangko on·na gita ba sichakna gita re·bagen ine mesoksogipa dakjagringgipa niamrang ong·a. Ia boli on·ani, bigil rasotani. Bigil rasotani pal da·ode an·ching Kristianranga maiko dakaha? Napolaniko daka. Aro boli on·ani palara maiko daka? Jisu Kriston uni chisolo sichakaha. Ian an·chingna chu·ongbeaha ine an·ching nikna gita man·gen. Uni gimin Jisuni re·baaniara iandakgipa dakjagringsogipa niamrangkosa chu·sokataha ine an·ching nikna gita man·gen. Aro Jisuni sichakanichi boli on·anirangko, bigil rasotanirangko, ali cha·anirangko an·ching manina gita nangjaha. Una agreba, pod 18o agana, maina beben anga na·simangna agana, a·a aro salgi gimajana kingking, pilakan ong·jaskal on·ti mintiba gimajawana. A·a aro saba gimajawa Isolni niamra. Salgisak a·gilsakan bon·pilgena, indiba Isolni niamde bon·jawana aro gimajawana. Iako an·chingna indake agana. Aro minggipin 1 Johan odhai 2 pod 4ba agana, anga uko uia ine ge·etanirangko manigijagiparang, uan tol·gipa aro uno bebe dongja. Isolni kattako, Isolni niamko aro Isolni bebeko an·ching ma·sigenchim ong·ode, uni ge·etanirangko an·ching dakjagenchim ong·ode, tol·gipasana, kakketgipa ong·jana, mo. Tol·gipa, tol·na man·gipa, kakketgijagipasa ong·ana, ka·sara ripengrang. Uni gimin na·a niamko ma·sigenchim ong·ode, Isolna, Jisuna ka·sagenchim ong·ode, ge·etanirangko an·ching manina, rakkina nangkuenga, ka·sara ripengrang. Bon·chote Johan odhai 14 pod 15o badine aganenga, angna ka·saode, dede na·simang, angni ge·etanirangko manibo, oe. Na·a Jisuna ka·saode, na·a Jisuko bebera·ode, na·a Jisuko olakkiode, uni ge·etanirangko an·ching ja·rikna nangkuenga, ka·sara ripengrang. Uni gimin ku·sik mangmangchi an·ching Jisuna ka·sara, ka·sara ine dongaigenchim ong·ode, tol·gipasana, ka·sara ripengrang. Uni gimin na·a Jisuna ka·saode, uni ge·etanirangko an·ching dakna ba ja·rikna, rakkina nangkuenga, ka·sara ripengrang. Uni gimin an·ching ia somoini bako nikatna gita man·a, Isolni niamko nangjahani ong·ja. Isolni niamko an·ching rakkina nanga, ja·rikna nanga. Maina niamchisa an·chingara papko uina man·a. Aro pap ka·on an·chingara Isolni niamko pe·a ine an·ching ma·sie ra·na gita man·a. Nisoenggipa sakantinan patiani ong·china.